Lanné-la, sa sé 10yèm édisyon a la Rue de l'Artisanat. É sé vré kè sa ka mandé onlo travay, onlo travay, paskè nou ka koumansé travay dépi lè ou vwè manifèstasyon-la fini. On simenn apré, nou ka fè on débriefing, épi apré nou ka rèkoumansé. Mé fo di kè 10yèm édisyon-la, i ja ban nou gaz toubolman. Paskè jòdi-la, nou ni 107 artizan sou sit-la. É sé vré kè pou jéré 107 artizan, ni travay dèyè. Alò, ka ki ban nou lidé fè manifèstasyon-lasa, sé kè nou vwè kè toupatou, dépi nou rivé sou Côte-sous-le-Vent, pa ni pon manifèstasyon konsa. Tout manifèstasyon-la, i ka si Grande-Terre. Alò, nou di on jou, ben, annou éséyé fè manifèstasyon-la, fè artizan dan tout Lagwadloup vini a Vieux-Habitants. Sé vré kè lè on moun ka di'w, yo ka di'w Vieux-Habitants lwen, mé Vieux-Habitants pa si lwen ki sa. Paskè sé artizan-la de Marie-Galante, de Les Saintes, de la Désirade, yo isidan jòdi-la èvè nou. É sé vré kè la, nou ni onlo moun, moun Gwadloup ja déplasé. Sa, moun ki pa vini, tanpi pou yo, mé lanné pwochèn, yo ké vini, paskè toulé lanné, nou ka fè sa o mwa dè mé. Ou ka twouvé tibwen dè tout isidan? Isidan, jòdi-la, ou ka twouvé tout sa ki ka palé dè artisan d'art. Ou ka twouvé dépi plant, dépi moun ka fè zanno, moun ka fè tanbou, moun ka fè sak, moun ka fè lenj, moun ka fè manjé, moun ka fè ti gato, moun ka fè lwil, moun ka fè ponch. Tou sa ou pé konnèt kè on moun ka fè é dé men a'y, kè ou ka twouvé. Ou pé menm twouvé moun ka fè èvè dé pyé a yo osi. Sa ka fè 10 lanné, 10yèm édisyon a'y. Èskè dòt moun, dòt koté ka vini vwè zòt? Si, mé moun toupatou ka vin vwè nou, paskè nou ni touris ki ka planifyé vizit a yo isi. Donk, kounyé-la, paskè apré 10 an kanmenm, nou ja konnèt, ou ja konnèt. La, lè ou vwè Alternative 119 ka fè on biten, nou ka fè'y byen, é nou ka fè piblisité osi pou sé moun-la vini. Sé vré kè la, jòdi-la, nou ni touris, nou ni lé rézidan dè Gwadloup, nou ni moun toupatou, é nou ni Abiswa osi ki déplasé, paskè sé vré kè pou fè Abiswa nou déplasé, sé on zafè. Mé la, jòdi-la, Abiswa nou, nou ka rèmèsyé yo paskè yo déplasé é yo la èvè nou, é yo ka soutyenn nou, yo ka soutyenn nou toulé jou. Paskè dépi bonmaten, nou té ni on ti pwoblèm, Abiswa-la, yo vini rédé nou, yo ban nou koudmen-la, é nou ka rèmèsyé yo. É nou ka rèmèsyé osi sé artizan-la ki fè déplasman-la, sé vizitè-la, tout sé moun-la ki ka rédé nou la tout lanné-la. Paskè ou sav on manifèstasyon, jòdi-la, sé jòdi-la i ka fèt, ou pa vwè jan i ka fèt. Mé sé sou tout lanné-la, sé on pwogramasyon, sé déja, nou ni on pwojé é nou ni on òbjèktif. É òbjèktif-la, sé ki biten? Òbjèktif-la, sé fè réyoné Vieux-Habitants dans le monde entier. Donk, nou ja ka fè réyoné an Frans, piskè nou ja ka sanm la Foire de Paris. Ben, nou pa wont, nou pa wont paskè nou prèskè égal a la Foire de Paris. Ka ou vé fè, fò nou montré nou tibwen choven, en. Ka ou té vé di tout sé moun-la ka gadé nou la? Alò, sé moun-la ki ka gadé nou la jòdi-la, nou ka di yo, si zòt pa vini, paskè zòt vwè sa two ta, mé nou ka envité zòt lanné pwochèn. Vini vwè nou, nou ké la ankò o mwa dè mé. Nou pòkò ni dat-la, paskè nou ka aranjé nou pou nou pa jéné kalandriyé-la. Vini lanné pwochèn, ou ké vwè, biten-la ké ankò tibwen pli wo, paskè lanné-la, sa sé 10yèm édisyon. La, nou ni on gato ki ka atann nou, mé lanné pwochèn, sé ké 11yèm édisyon, sé ké 11yèm éprèv ankò, paskè chak fwa nou ka fè on la Rue de l'Artisanat, sé on éprèv. Prèmyé la Rue de l'Artisanat la nou fè la, nou té ni 10 artizan. Jòdi-la, nou a 10yèm édisyon, nou ni 107. É nou rèfizé 45 artizan. Sé pa kè nou pa té vé'y, sé kè nou pa té pé, paskè lojistik-la, kounyé-la la, anlè sit-la, nou ni 50 chapito. Nou ni 50 chapito pou rèsèvwa artizan nou. É nou ka rèmèsyé Lagwadloup antyè, nou ka rèmèsyé lézartizan, nou ka rèmèsyé lapopilasyon, é nou ka rèmèsyé moun ki ké vin vwè nou lanné pwochèn osi.